Seselwa, leve, koze, fer tande nou lavwa. Dir zot, rann nou nou pei. Bonswar tou dimoun, byenveni dan ankor enn nou progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi avek nou, nou annan en zenn aktivis politik ki sorti dan distrik Beau Vallon. In travay resaman avek parti politik Lalyans Seselwa e i apel Wavel Woodcock. Bonswar Wavel, byenveni dan nou progranm. Dan ou karyer konman politisyen, nou kapab dir, akoz ou en aktivis, ki mannyer ou vwar ki politik pe afekte nou pei lo kote gouvernans, e ki mannyer ou krwar sa i afekte bann dimoun normal ki travay, ki mannyer ou krwar sa lafilyasyon politik i kapab afekte dimoun? Flori, annefe, ler mon pou get Sesel, mon war poudir Sesel, the incumbent government, sa gouvernman ki an pouvwar an se moman, zot actually have an autocratic style of governance, kot zot oule kontrol tou keksoz. Kot zot pe promouvwar en kalite sistenm gouvernans kot zot ki la. Kot tou keksoz is about bann dimoun ki an otorite. It's en gouvernans ki about manipilasyon, ki about zis en serten endividi ki ou kapab dir ki se serten dimoun ki pe ganny benefisye. E en lot keksoz ki ou war ki pour mwan i sagrinan, ler ou pe gete ou trouve ki annan bokou bann dimoun, bann sitiasyon kot bokou dimoun pe ganny viktimize dan zot travay. Kot bokou dimoun pe ganny viktimize, bokou dimoun pe ganny targete, or they are being marginalized because of zot lafilyasyon politik. Ou konnen, ler ou pou get Sesel ozordi, sa kalite sistenm ki nou annan, kot i en sistenm ki zis en dimoun ki benefisye. Ki si ou en dimoun ki annan en divergent views, ouswa en lopinyon diferan, kot ou tann pou gete konman en dimoun ki kont sa gouvernman. Konmsi ou pa annan drwa dezagree avek zot. Menm si zot bann prensip, zot bann policies, i pa bann policies ki neseserman dan lentere lepep Seselwa. Ou war poudir ou, konman sirtou bann ki travay dan sekter, dan gouvernman, ou bezwen abide, ou bezwen zis agree, ou bezwen be a yes man, parey ou war dan zot Lasanble, kot se bann yes man, kot sa ki minis i anmenn dan Lasanble, tou dimoun i, zot aprouve. The seal of approval. Me sa i en issue. Ki mannyer ou pe ekspekte en gouvernman pou progrese, nou pe promot lademokrasi, kan dimoun napa en freedom pou eksprim zot lekor, zot napa drwa pour zot dezagree avek en keksoz ki zot santi i maybe unconstitutional, i pa dapre konstitisyon, or ki menm i pa dan lentere lepep Seselwa. Yeah. So, ki ou war ozordi Sesel ki sagrinan, ou kapab dir ki fer lapenn, se ki annan bokou dimoun ki pe travay dan gouvernman ozordi, kot ou war zot pa pe benefisye, ouswa zot pa pe ganny loportinite parey bann dimoun. Sirtou bann dimoun parey mon pe dir ki pe siport lopozisyon. Zot pa pe ganny menm benefis avek bann dimoun ki pro Parti Lepep. Sirtou when it comes to training, sirtou when it comes to bann increment, when it comes to promosyon. Konmsi ou war bokou dimoun i ganny overlook. E sa i pa mars zis lo kote lanplwa, i mars osi lo kote, nou pou get lafason ki nou pou koz lo kote lakaz, lekel dimoun ki pou ganny benefisye anba bann land or housing scheme. Lekel dimoun ki pou ganny later, lekel dimoun ki pou ganny lakaz. Ki bann kriter ki ganny servi. Nou fek war resaman lo televizyon, News Extra, en minis in mont devan, Msye Lionnet, kot nou war poudir en kare later in ganny transfer from en endividi, I mean, in ganny transfer from the government to frer en minis. E sa, ou konnen sa i en konsern. I vre ki letan mon ti sekreter prensipal minister, mon ti egzekit en transfer, vedir mon ti siny en transfer lo behalf gouvernman, transfer en bout later lo mon frer pour 1 roupi. Nou konnen nepotism is, ou kapab dir, i en keksoz ki pe vreman afekte nou sosyete Sesel, kot bokou bann dimoun ki either related avek bann o zofisye gouvernman ki pe benefisye at the expense of the ordinary Seselwa. I annan bokou dimoun for so many years, plizyer lannen zot pe esper pour ganny en bout later ek en bout lakaz, zot pa pe kapab gannyen akoz zot lopinyon politik. Sa zafer ek nou, pa ek nou, i ankor still en konsern Sesel. E mwan mon krwar sa en keksoz ki mal. E mon krwar i en keksoz ki should be taken to task, and something must be done. Konbyen dimoun for so many years, 10 an, 15 an, plizyer lannen. Mwan mon koz ek plizyer dimoun, akoz dan mon louvraz ki mon fer ozordi, mon travay dan sosyete sivil, mon lo board CEPS, e mon osi travay dan plizyer laspe relizyon, sosyal. E mon rankontre bokou dimoun ki pe vreman, for so many years, zot pe espere pour zot ganny zot bout later, zot lakaz. An efe, zot pa pe gannyen sa. Sa larzan pe sorti dan zot pos, zot pe peye sa. Lakaz pa donnen, later pa donnen, ou pe aste lo land bank. OK? Me selman ki nou war bann dimoun pa pe ganny sa bann loportinite, equal opportunity pour zot kapab aste en later ouswa en lakaz, akoz senpleman ki zot pa pe dakor avek prensip ou filozofi sa parti ki o pouvwar an se moman. OK. La ou'n dekrir pour nou en kantite lo kote viktimizasyon ki dimoun i montre ki zot vreman mekontan akoz pli ale, menm si dimoun ti siport Parti Lepep, e zot ti travay dan sa sistenm, zot ti war ki zot ti pe ganny viktimize, menm zot ti en siporter parfwa, akoz bann privilez ti ganny donnen, parey ou pe dir, bann o zofisye dan gouvernman, zot fanmir, zot dalon, ki zot ti pe bliye bann sitwayen ki pe esey demande pour progrese sosyalman dan zot lavi. La prezan osi nou'n vwar ou resaman prezan dan en meeting ki ti ganny fer avek SBC apre ki ti annan en lamars ki ti ganny fer par group Linyon Sanzman. Ki ou pwennvi lo rol medya Sesel? Well, mon fransman, mon pa krwar pour dir, sirtou state media, konsernan state media, vi ki mon ti dan sa meeting, mon pa krwar pour dir medya Sesel i enparsyal. Mwan, mon krwar pour dir pe ganny manipile, kontrole pour bann rezon politik, anefe pe ganny kontrole par sa gouvernman ki la, ki bokou nou, nou pa pe rekonnet akoz en gouvernman ki nou santi zot o pouvwar dan en fason ilegal, ki anefe pe konteste rezilta eleksyon an kour. Me nou konnen pour dir for many years ki sa, well, the current incumbent government, which I, lo social media mon apel the incumbent fake government, ou war pour dir for many years, for 38 years, they have been manipulating, e zot pe kontrol state media, swa Nation, swa SBC pe ganny kontrole par sa gouvernman ki la. OK, so zot pe push their own personal agenda. E mwan, mon konn zot pe kasyet bokou keksoz. Selman ozordi, mon krwar i annan bokou bann NGO ki pe come forward, pe demann access to information. Akoz en kantite keksoz pa ganny fer dan latransparans. E napa transparans dan lafason ki SBC ou Nation pe raport bann keksoz. Ou konnen, ou pa pe ganny divergent views, ou pe toultan war menm, ou pe toultan tann zis serten group dimoun ki pe koze. Although ki lopozisyon in toultan annan quite a significant following, apre the election, I believe the opposition is more than 50% of the total eligible voters. But yet, ou pe toultan war lopinyon, ou pe toultan antann, ouswa ou pe lir lopinyon zis en group, zis en parti politik. Zot bann minis, zot bann profesyonnel, bann o zofisye dan gouvernman ki pe koze, ou pa pe tann, lopozisyon pa pe gannyen a right of reply. Always the same group of people ki pe promot zot agenda, e si zot pe ganny kritike swa lo social media, swa dan bann lezot zournal politik, oubyen bann zournal normal, anefe, menm bann zournal endepandan osi pe ganny kritike akoz zot pe donn en divergent views, ouswa zot pe kritike, zot pe dissect sa bann sitiasyon, zot pe analize, zot war plizyer keksoz ki, be, ekout en kou, sa ki pe dir la, i pa fer sans. OK, sa statistik zot pe dir, doesn't make sense. Zot pe dir, nou en high income country, selman nou annan about 40% of the population pe viv under the poverty line. Be akoz nou pa pe al interview piblik an zeneral, akoz nou pa koz avek enn de ekonomis, enn de profesyonnel, pour donn zot lopinyon lo sa sitiasyon? Akoz SBC pa interview bann dimoun kot biro statistik pour demann zot, "OK, how did you come about this result, sa statistik ki ou annan ozordi?" Me ou pa pe tann sa. Ou konnen, ti annan en issue recently, zafer ti annan en kritik ler rapor CDWS ti sorti, sa group ki fer obzervasyon eleksyon. Zot ti dir pour dir ti annan bann issue kot ti annan bann dimoun ti North East Point, mon krwar, kot one of the old people home laba. Ti annan rapor ti dir konmkwa ti annan dimoun ki ti ganny anpese vote. Ti annan ID card ti ganny sezi, pa tou dimoun ki ti ganny loportinite vote. But yet, zot ti donn the right of reply to sa dimoun ki ti sa landrwa, kot i ti mont devan, i ti defann son lekor, ti dir kategorikman ki sa bann zafer pa ti vre. Me selman the same right is not afforded to menm CDWS, ou menm sa bann dimoun ki pe reste, bann pasyan sa home. OK, sa i enn bann issue ki nou war. E sa osi nou war pour dir bokou fwa gouvernman mont devan, nou war Msye Meriton mont devan, mon cartoon osi ti koz lo la, in dir zafer dife La Digue, selman i pe infer, i pe imply konmkwa lopozisyon, akoz i ti pe dir zafer nou pil lo paviyon, nou pe kree destabilite isi laba, me selman I think sa bann lakizasyon, we should be given the chance pour nou comment lo la. Eski ou konpran, but nou pa lopozisyon, ou pa zis lopozisyon. I annan plizyer profesyonnel, plizyer lezot group ki kapab donn en fair, mon krwar, analysis, ouswa en comment, en pwennvi lo sa bann diferan, pa menm lakizasyon, menm bann rapor i annan ki zot anmennen ki ou war pour dir in totally ganny, ou pa konnen lekel ki'n ekri sa bann rapor, me selman bokou fwa i annan bokou keksoz ki ganny dir ki nou tou nou war pour dir sa bann keksoz i fo, ouswa i, ou konnen, i bann statistik ki ganny manipile, se fasad, ouswa i en cover up pour bokou keksoz. So, mwan, anefe, mon krwar pour dir Sesel medya i pa enparsyal ditou. Mon koz ou medya Leta, i pa enparsyal ditou, pe ganny totalman kontrole, manipile par sa gouvernman ki la an se moman. E anplis ki sa, zot annan en rol edikatif osi, ki zot pe deny konpletman pour zot donn ledikasyon lepep, pour zot kapab fer en desizyon enparsyal, en desizyon baze lo bann lenformasyon zot pe gannyen, me letan lenformasyon zis en kote, dimoun pa kapab fer en vre desizyon. En lot keksoz osi ki ou'n dir, ou'n koze ek nou lo la, i ou enteraksyon ki ou annan avek piblik, ki en kantite. Ki bann problenm sosyal ki ou dir ou'n rankontre, ki ou vwar i pli grav, e ki mannyer ou krwar sa bann keksoz i kapab sanze dan lefitir, e ki bann keksoz ki fer ki nou war nou dan sa leta kot i annan en gro problenm sosyal lo kote lalkol, drog, labi zanfan, Ki mannyer ou war sa? Annefe, Sesel i annan bokou problenm sosyal ozordi. En keksoz ki mon'n remarke is on the rise recently, se ki nou war konman i annan bokou bann zanfan ki annan bann problenm medikal, ki zot bezwen tretman aletranze, ouswa annan bann keksoz zot bezwen. Par egzanp, i annan ki bezwen prosthesis, bann diferan keksoz. E mon travay avek plizyer NGO pour ed bokou bann zanfan Sesel atraver fundraising, apros bann diferan konpannyen. E mon war sa poudir, konmsi en keksoz ki'n sagrin mwan bokou, se ki ler mon tyonbo zournal, mon pe lir bann zournal lokal, ouswa bann zournal endepandan, ou menm Nasyon, ki obviously i pa endepandan, e menm lo social media konmela ki ase popiler Sesel, ou war tanzantan en paran, swa dan gro sektor, dan Seychelles Daily, en pe partou, pe met en post, pe rod led, pe rod sponsor pour li kapab anvoy son zanfan al trete deor. Ou konpran, i annan bokou ka medikal, bokou ka medikal Sesel kot bokou zanfan i bezwen al fer bann tretman aletranze. Me lakestyon ki mon pe demande, akoz ki nou annan sitan sa, well, akoz ki i annan sitan sa kantite zanfan, paran ki pe come forward pe rod led pour zot zanfan, kan nou deza annan, sipoze annan en striktir an plas pour nou anmas larzan pour nou ed sa bann zanfan? Parey i annan sa larzan ki anmase lo bann boutey bwar, ki a sipoze en fon, what we call, ki ganny apele the Children's Fund. Me why is it ki i annan sa larzan ki ganny anmase, me yet tou lazournen nou ankor pe still war bokou paran pe vin devan, pe tap laport bann konpannyen, bann biznes, bann diferan NGO pe rod led finansyel pour zot kapab anvoy zot zanfan deor trete? E sa i montre poudir i annan problenm. Tou sa bann larzan ki pe ganny anmase, kot pe ale? Kote pe ganny zere sa larzan? Eski sa bann larzan ganny audited? Se sa ki mon pe dir, i enportan pour annan access to information, i enportan pour annan latransparans pour nou konnen sa bann larzan ki pe ganny anmase, kot pe ale, ki fason i pe ganny servi. Se sa zafer Disaster Relief Fund, sa bann letan ki sounami ti tap Sesel, kot ziska ozordi i annan bokou dimoun i ankor pe espere, ki'n perdi zot kannot, ki'n perdi zot bato, in ganny andomaze, zot masin ganny andomaze, ki ziska ozordi zot ankor pe esper zot masin, zot ankor pe esper zot bato, ziska ozordi zot pa ankor gannyen, zot pa ankor kapab gannyen. Yet se larzan ki ti ganny anmase. Bann lezot issue sosyal ki nou annan Sesel, ki mon kapab vin Sesel, i annan sa ki vreman, vreman alarman, i sa issue drog. Kot in totally gone out of control, totally gone out of hand. Gouvernman pa konnen ki mannyer pour rezoud sa issue. E nou war pandan letan eleksyon, kot bokou bann dimoun ki ti ganny targete, espesyalman bann ki siport lopozisyon, bokou bann group ki ti ganny targete ti sirtou group bann zenn ki deza bann addict avek bann drugs, bann drog, bann hard drugs, sirtou eroin. E nou war poudir sa bann dimoun ti pe ganny donn larzan, ti ganny aprose, ti ganny ofer larzan in exchange for their ID card pour zot pa al vote. Be ki fason eski gouvernman pe ed sa bann zenn par donn zot 2000, 1000, 5000, pa konnen kantite sonm ki ganny donnen, pour zot pa al vote? Ki mannyer eski gouvernman pe ekspekte sa bann zenn sorti dan sa sityasyon ki zot ladan, kan nou pe ankouraz zot pour zot retourn laba, pour zot fasilit mwayen pour zot ganny drog, pour zot met zot dan plis problenm, difikilte ankor, ki an rezilta fanmir sa bann zanfan, swa zot madanm, swa zot paran, ouswa menm sosyete at large ki pe soufer? Akoz bokou fwa bokou sa bann zenn end up al fer bann krim, bann keksoz ki vin en problenm pour Leta menm. So, mwan mon krwar sa i en gro konsern. E mon krwar bokou plis i merit ganny fer pour nou curb sa bann issues. E mon pa krwar gouvernman pe vreman fer ase pour rezoud sa bann problenm. Annefe, mon plito krwar poudir bokou bann keksoz ki nou pe war Sesel, zot pe aktivman ankouraz plis sa bann keksoz. Nou war pandan bann letan kanpanny osi, kot bokou bann zenn ti ganny targete, ti ganny anmennen dan bann rankont ki'n ganny fer, sirtou bann rankont politik, pour sort of enfliyans bann zenn, kanpanny bann zenn pour zot siport zot parti politik. Kot zot ti ganny ofer bwar lalkol, tou sort kalite lalkol, zis pour aste lespri dimoun. E mwan, sa en keksoz ki mal ki sa gouvernman i fer, zot servi bokou bann keksoz, bann sibstans ki ozordi i en gran problenm dan lasosyete pour zot enfliyans bann dimoun. E sa mon krwar i pe aktyelman azout plis avek bann problenm ki nou deza annan dan nou sosyete ozordi. OK, Wavel, nou byen kontan ou'n vin dan nou progranm. Ou'n koz en kantite lo bann problenm ki pe tous dimoun ozordi, ou'n donn nou en pwennvi en zenn. Nou remersye ou. Fotespere nou a war ou ankor. Mersi, Paul. Mersi. Seselwa.